Ayan, pighanap ko mga idol si Kuya Bot. Ay, oh, si Kuya Bot, oh. Tagalog ka, primo? Oy, primo! Uy, ang lubi-lubi. Oo, uto baga, dakulon baga, oh. Puro ana, ano. Iyo nga na eh. Ang surang darakdag na. Oh. Dakulon ka na pala na, ano, ah. Oh. Oh. Dakulon. Dakulon ka na pala na ako, ah. Iyo. Uto kurwaon mo pa ito. Uto, dakulon pa. Aray. Uto, dakulon pa, nalapwasan mo. Dai nga, eh. Para, ano po? Oh. Ura ko na, ano, kasi sino may sadiri ka ini. Pag sadiri ninda, dai magkaproblema, dai makibantay. Uni pa baga, dakulon. Oh. Yan, o yan pa, kurwaon mo na nga, uto pa, oh. Uto dakulon pa, oh. Uto dakulon pa duman, oh. Kurwaon mo na. Sige mo na naman ang sugo. Kung titabangan mo na ako mamumpon. Ay, ika man sana nganan, magulay ka. Dai man ako mahagad. Uto pa kurwaon mo pa ito, oh, mga magayunon. Basta ang pagkaluto, maduman sa ako, madara ko ki mangkaw. Kaganan mo ki gulay. Tabangi na ako, oh. Dali na. Tangani magulay na ni. Matabang? Dali, dali. Aluhoy, yun ba na? Di na. Lubi-lubi, eh. Oo. Oh, uni bagaw. Ay, man. Pag ginagitan ka, maghagad kang tawad. Ano na, may lubi-lubi na, oh. Iwan. O, pigbugkos mo na baga, ama, duman ka na, Kuya Bot? Iyo. Ini dakulon, grabe. Buson ano na. Grabeng ang lubi-lubi. O, anong ang hapot? Ano ngani ang bangot mo kan? Baka kung dai mo siyang bangot an. Ang bangot kan? Ha? Mili. Sisiw. Sisiw? Nagbabanwit akaw. Sisiw ang bangot kaan? Oo. Ah, maka sisiw, ano an? Nagbabanwit baga akaw? Ah. Ang paon ko parangan, ang papasubadon ko, 20 balaw. Balaw, an ibangot mo kaan? Parangan. An masubad balaw? Ayun. Uyog-uyogon mo. Grabe naman, ano, sumubad na mas dakula ngani ang, ano, ang parangan. Oh, basta maduman ako, tabuan mo ako kang ano nga. Ay, dai mo man ako tinabangan. Sige mo sanang paturo. Huto pa, huto, huto, huto. Dai ka man nagtatabang. Napagtabang na baga ito, nata, mahiling mo man ito, oh, na so mga lubi-lubing ito, may mga lapwas ka pa, oh. Iyo, dakulaon na tabang ito, ang pagturo. Ang pagturo, dakula na kasalan. Nata? Tuturoon mo, maski dai man nasala. Dai man niya, ito, so lubi-lubi, kukwaon. Tagugulayon. Ano, maduman ako sa sindo ko, magkua ki lada. Lada? Kukwaon mo na naman so lada ko duman. Iwas sa iwas ko, dai. Sige na, lutuan na duman, ta, anuon mo ako. Dai, madara sa Bagakay. Bagakay? Oo. Duman ka magulay? Aram mo, so naggigibo ki, ano, naggigibo ki salmeng. Oh, ay, si tinapa? Oo, bako, ah, ngayon. Ay, uwa, di. Ah. Lubi-lubi na may tinapa. Tinapa. Ay, ila. Tapos tinapa. Iguang balaw. Balaw? Uyog-uyogon mo. Sige na nga, di. Tapos pagulayon ito, mo. Ito, may nag-ano, may nag- Ayaw naman sa mga kain, boss, ta luma. Madara ko, boss, ki, ano, ki nyog. Ano man, mangagad pa ki nyog. Uyog-uyogon mo, ah. Dara na ka, boss. O, dara na ka. Nanlubi-lubi na. Parukan, maduman na ka. O, sige na. Shout out, tinapa. Ayan, tinapa. Hello, tabi. Thank you, thank you.